Chi fai tutta a nura supra o papà? Ca ci sautu supra a panza, accussì u sgonfiu. Chi ci sta pirdennu tempu! E picchì? E picchì ogni sira c'è a zia ca s'anginocchia e ci unchia n'altra vota. Buongiorno. Cui è l'ultimu? Io sugnu l'ultimu. Benissimo, ah, io sugnu u primu, avanti. No, chi c'entra lei u primu? Ci sta vinennu ora lei. Ma scusi, ma lei non è l'ultimu? Sì, io sugnu l'ultimu. E allora u primu sugnu io, no? No, taliassi, lei mi sta facennu cassariari, lei ancora a trasiri e già, taliassi, guarda, io sugnu u primu. Ah, u primu è? Sì. Ah, prima era l'ultimu, ora è u primu. Ma insomma, lei è tutti cosi lei. Ma allora io cu sugnu? Lei è u prossimu. U prossimu? Avanti il prossimo! Io, io, signorina, io, io! Unni sta ghiennu? Mi facissi passare ca mi chiamava a signorina. Ma si sta fermu! Allora, ma se lo passa a me. Ma taliassi ca io sugnu u primu! E lei è u primu, ma la signorina cu chiamau? U prossimu! E u prossimu sugnu io, no? Minchia, mi futtiu! Ciao nonna! Ciao cappuccetto rosso! Sì nonna, picchì hai l'occhi accussì granni? Ca pi taliariti megghiu, figghia! E picchì c'hai l'aricchi accussì granni, nonna? Ca pi sintiriti megghiu, figghia! Sì, a ucca picchì è accussì granni? Ma chi vinisti pi rumpirimi a minchia? Ah, t'angagghiai, fimmina fedigrifa! Chi è ca stai facennu a nura supra o lettu? Nenti, nenti, Pippu, finiscila, Pippu, nenti staiu facennu, Pippu, finiscila! Amanti stai, tu c'hai l'amanti, dimmi unni è l'amanti. L'amanti, ma unni, quannu, ca nuddu c'è? Unni mbuttasti l'amanti, stisarè! No, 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 intra l'ammadiu no, Pippu, l'ammadiu no, eh, non si tocca l'ammadiu, non si tocca l'ammadiu! Intra l'ammadiu è taliari, minchia, non c'è intra l'ammadiu. Unni è? Unni u mbuttasti? Non c'è nuddu! Unni è? No, no! L'è angagghiari per forza, leva, leva, fammi taliari sotto letto, fammi taliari. Ah, bastardo, t'angagghiai, eh? Nesci, nesci, chi fai sotto letto? Chi fai? Mutu, non parrari, mutu, chi fai sotto letto? Mutu, non parrari, dimmillu tu, fimmina traditrice, chi fa chissu sotto letto? Ma io non saccio chiddu ca fa sotto letto, io saccio chiddu ca fa sopra o letto. Ai, disgraziato! Ai! Che fu? Ah? Ai! Ca mi murzicau lu cani! U disinfettasti? No, si ni scappau! Hai da ghiri no dottore! E ora ci vaiu! Dottore! Dottore! Che c'è? Cosa è successo? Ai! Ai, mi ha murzicatu lu cani! Ai! E va bene, ma tu a quest'ora vieni? E scusa, non lo sai che io ricevo dalle 2 alle 6? Dottore, io lu sacciu, ma lu cani non lo sape! Pirmissu? Senti, pirmissu, ora veni u me tunnu, eh, senza ammuttari, pi favuri. Senti, bongiornu. Lei cu è, u bigliettaiu? A servirla, sono il bigliettaio, sì. Senta, m'avissi a fari u bigliettu pi Vanni? Un biglietto per Vanni? Sì. Per Vanni? Pi Vanni, sì. Eh, va bene. Vanni, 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 Vanni. Ha detto un biglietto per Vanni? Sì, biglietto pi Vanni. Siamo sicuri, no? Sicuru, certu ca sugnu sicuru. Ci pari ca m'u scurdava, oh. Vanni, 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 Vanni. Senta, ma forse lei sta sbagliando. È per Vanni sto biglietto? No, è pi Vanni, certu, pi Vanni. Siamo sicuri, va? E va bene, pazienza, Vanni, Vanni. Mario, Mario, scusami, Mario. Che vuoi? Ma dimmi una cosa, Vanni unni si trova? Vanni? Nta Calabria o nta Liguria? Ma quale Calabria, quale Liguria? Eh, non esiste sto Vanni. Non esiste sto Vanni? No. Come non esiste sto Vanni? Ma, senta, è lei chidda ca vuleva il biglietto per Vanni, no? Sì. Oh, e purtroppo Vanni non esiste. Come non esiste Vanni? Non esiste Vanni. E chi sugnu, munzignaru io? E lei è munzignaru, che so io, che lei ha cercato Vanni, non c'è, non esiste. Ma su mi mannau iddu! Vanni, veni ccà, non ci cridi ca t'ha fari u bigliettu.